Fhir na cathrach, a mhnathan 's a dhaoin'-uaisle. Gu dearbha, chan eil thìde ann a-nis Hiort a bheothachadh le luchd-fuirich làn-ùine. A chàirdean, seallaidh sinn an toiseach ri suidheachadh Hiort gus na prìomh dhuilgheadasan siubhail a thoirt fa ur comhair. 'S e as àite as iomallaiche ann am Breatainn, tha e 41 mìle fada a-muigh anns a' Chuan Siar an iar de Beinn na Faoghla, agus 's e eilean creagach cunnartach air a riaghladh leis an fhairge a th' ann. A' falbh às na Hearadh, bheir sibh 3 uairean a thìde a' dol tarsainn cuan àrd garbh, turas-mara dùbhlanach gu leòr meadhan an t-samhraidh, gun luaidh air a' gheamhradh. A dh'aindeoin na h-adhartasan ann an dòighean siubhail on a dh'fhàg muinntir an eilein, tha e do-dhèanta buaidh fhaighinn air an aimsir agus neart na mara, gu h-àraidh le blàthachadh na cruinne a' cuibhreachadh meudachadh ann an àirde nan tonn. Bhiodh an droch thìde na chnap-starra gu bràth, agus saoil am biodh an riaghaltas deònach tuilleadh airgid a chur ri subsidies Mhic a' Bhruthainn. Gu sònraichte, tha dìth goireasan agus seirbheisean riatanach air an eilean. Bhiodh cosgaisean mì-reusanta an lùib nan goireasan deatamach seo a stèidheachadh: slàinte, eiridinn, teasairginn, foghlam, dh'fheumadh suim mòr de dh'airgead taice agus tabhartasan. Rinn sinne rannsachadh gus na cosgaisean mì-chiatach seo fhoillseachadh. Tha gach dachaigh ann am Breatainn gu cunbhalach a' caitheamh mu 10,000 volts de chumhachd. Chosgadh e còrr is 300 millean not càbal a shìneadh fon mhuir eadar Leòdhas agus Hiort. Ged a mholadh balaich Bharraigh muilnean gaoithe, tha dearbhadh ann gum biodh iad nan dearg chunnart air sgàth 's garbhas na gaoithe ann an Hiort. Dè mu dheidhinn dòighean conaltraidh a tha cho cudromach do gach ginealach san là an-diugh? Chosgadh bann-leathann faisg air 50 millean not agus chan urrainnear earbsa a chur anns na fònaichean-làimhe. Bho chosgais helicopter air a gairm gu Hiort ann an èiginn gu cosgais sgoilearachd agus fiù 's an sluagh a bheathachadh, tha e a' dol air taghadh maoineachaidh bho phòcaid luchd-pàighidh nan cìs. A bheil sinne a' sùileachadh gun gabh luchd-obrach ar dùthcha ri cosgaisean gun chiall airson eilean iomallach neo-àitichte nach eil fèin-inbheiseach a bheothachadh, gun fiù 's fianais gun soirbhicheadh an iomairt chosgail seo? A chàirdean, tha diofar eadar caothach is ciall. 'S ann an-dràsta tha an saoghal a' fulang crìonadh na h-eaconamaidh le gearraidhean cruaidh gan dèanamh anns gach roinn. Chan eil seirbheis poblach sam bith air an dìon gu tur, agus nar eileanan fhìn, coltach ri gach ceàrnaidh eile de dh'Alba, tha sgoiltean a' dùnadh, tha luchd-obrach an Roinn Phoblach air am pàigheadh dheth, agus tha companaidhean prìobhaideach a' dol fodha. Tha na mìltean de dhaoine a' call an obair, 500,000 anns an Roinn Phoblach agus 900,000 san Roinn Phrìobhaideach. Ged as ann le Urras Nàiseanta na h-Alba a tha Hiort, 's ann air Comhairle nan Eilean Siar a tha an urra ri còrr is 100 millean not on riaghaltas gach bliadhna a thuiteadh uallach nan cosgaisean seo air Hiort. 'S cinnteach gum biodh e fada na bu chiallaiche dhan Chomhairle an cuid airgid a chosg air seirbheisean ar coimhearsnachdan ionadail fhèin, ann a bhith a' tàladh teaghlaichean ùra agus a' gleidheadh ar n-òigridh luachmhor. 'S ann aig an dearbh àm seo a tha sinn ann an cunnart gun teich daoine às na h-eileanan mura tabhainn sinn seirbheisean agus goireasan riatanach tarraingeach dhaibh. Dh'aidich Professor Jim Hunter, UHI, a tha ainmeil airson a bhith toirt taic do choimhearsnachdan iomallach air an tuath. A thaobh cosgaisean poblach, tha tòrr den bheachd gum bu chòir do phrìomhachas a bhith air a thoirt do na coimhearsnachdan a tha air maireadh tro na linntean. Mura h-eil e comasach do dh'àiteachan nas leasaichte an òigridh a ghleidheadh, ciamar a tha sinn a' sùileachadh gun tèid iad a Hiort far nach eil cothroman obrach agus cosnadh gu leòr ri fhaighinn? Ged a mhiannaicheadh feadhainn beòshlaint a chruthachadh ann an obair talamh agus gleidheadh nan eilean, chan eil ùidh aig a' mhòr-chuid de dh'òigridh anns a' good life. Ged a shoirbhich sgìrean a ghabh an cùisean fhèin os làimh mar Asainn, Giogha agus Gabhsann, cha deach seo a choileanadh gun airgead a thional, gun daoine a bhith ag obair gualainn ri gualainn, le deagh rùn. Dh'fheumar co-obrachadh faisg eadar muinntir an eilein gus adhartas leithid seo a dhèanamh air Hiort, agus mar a chunnaic sinn ann an Castaway, chan eil seo idir furasta eadar buidheann de dhaoine aig nach eil eòlas air càch a chèile agus tuigse air dòigh-beatha an eilein, agus dh'fhaodadh Iain Murdo tuilleadh air a seo. Ciamar a-rèist as urrainn dhuinn fiù 's a ràdh gur ann a-nis a bu chòir dhuinn gabhail ri miann romansach Hiort a bheothachadh? Tha cunnart ann ann a bhith a' sealltainn air Hiort tro speuclairean brèagha dathach agus tha an ìomhaigh seo mar bhruadar na mac-meanmain. Tha dleastanas oirnn urram a shealltainn do dh'eisimpleir ar sinnsirean, a chuir iarrtas chun riaghaltas cùl a chur air an eilean iomallach seo agus a chruadal o chionn 80 bliadhna agus iad a' sireadh dòigh-beatha nas fhasa, cofhurtail airson iad fhèin agus airson an ginealach san àm ri teachd. Leigibh seachad ur smuaintean gòrach, fàgaibh Hiort mar a tha e, na thèarmann nàdair nàiseanta, na eilean àlainn dha dh'eòin agus ainmhidhean, agus na thaigh-tasgaidh air dòigh-beatha prìseil a tha làn cianalas agus dìomhaireachd, ach nach gabh a-nis a bheothachadh le luchd-fuirich làn-ùine. Tapadh leibh airson èisteachd.